Mohon izin untuk biduan, aina tong pantu, mai tara, biduan. Biduan. Aina tong pantu, mai tara. Temani je pernah lama lo di sekali yo. Mantap di kita biduan. Coro-coro poro lagi atau lagi. Untuk Mato ipo makan teh. Ake pala la to'i ma unga tana'o ntoko ngeri tani. Oke, baik. Tembang manis dari Ama La One. Wah, masalah hobi ya. Wati loa ate ini semua. Ngasa kanari tuh. Wara. Tiwara sawerana, maka piti pariu. Tuh kan, tiwara piti, ma wara piti tuh harga ciraus. Piti no di 2000 bersisa. Nah, pake-pake. Piti sadere sato'i ake, Mas. Ini nama Ina la markuamar. Umpar tanam, umpar iso, ni nahuli. Mati. Kalau mata tisu. Oke, terima kasih. Baik, ini hanya hiburan saja, jangan masukin dalam hati. Mohon maaf, para ibu-ibu. Akhirnya pakai mobil ya. Betul, Bu. Demikian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aina nefa subscribe. Iyo ra. Aina nefa subscribe. Oke, demikian. Subscribe. Aina nefa subscribe.